Dagoshinowaad nangoog. Gwiingwaagige. Gichi-mewinzha Anishinaabe odenaans gii-te giiwedinong. Zhe gii-yaawag bemaadzijig gaa-tnizwaad zhe. Miinwaa apii naakshig wiinwaa gii-waabmaan niiwin nangoog. Miinwaa gii-biijibizoog miinwaa nikeyaa waabanong. Miinwaa bezhig nang gii-yaan maanaadiziwin. Miinwaa maaba bezhig nang gii-niisbizo besho odenaansing. Gii-gojitoon wii-gimoodid bemaadzijig. Miinwaa maanda gii-zhiwebad piichin gaa-ni-bboong. Apii ekpii dash bemaadzijig zhe odenang wiinwaa gii-ni-naagdenmaan gondag nangoonsag. Miinwaa wiinwaa gii-kendaanaa waa-zhiwebak apii wiinwaa owe biijibidemgak. Bezhig naakshig ezhi-kenmowaad niiwin nangoonsag wii-biijibizoog nikeyaa waabanong. Biijibizwaad nikeyaa wiinwaa doodenaans. Miinwaa wiinwaa gii-kendaanaa waa-zhiwebak. Miinwaa mii go geget bezhig nang gii-niisbizo jiigeyiing bemaadzijig. Eta maanda pii nang gii-nashtoon e-ni-bizod. Miinwaa gii-gitagwashe akiing. Miinwaa apii nang gii-miikwaan aki, gii-nangse aki. Miinwaa akina gwaya gii-moozhtoon. Miinwaa akina gwaya gii-yaawag da-gamgong gabe-dbik. Gaa-bi-giizhgak gichi-nishnaabeg gii-kwejmaan ninwag wii-ndakenjgeyaad aabiish maaba nang gii-miikwang aki. Dash ninwag gii-ni-zhaawag bemtigwaaki. Miinwaa wiinwaa ekpii gii-dgoshnog ode. Miinwaa owe wiinwaa gaa-mkamwaad e-gchi-mchaag bgoneyaag akiing. Miinwaa akina mtigoog owe enji-bgoneyaag, akina mtigoog gii-bakshkaawag. Dash ninwag gii-bi-bskaabiiwag miinwaa gii-wiindmowaan gichi-nishnaabeg gaa-waamdamwaad. Miinwaa gichi-nishnaabeg: Niinwi gaawiin gii-kenmaasiinaa maaba bemaadzid e-aawid. Dash niin ndinendam giinwi gaawiin gdaa-zhaasiimi maanpii. Dash akina wiya nahaaw gii-kidwag. Dash maanpii gaawiin maamdaa wii-zhaang. Gaa-ni-bboong maanda bgoneyaag gii-mooshkine biish. Miinwaa gii-bi-aawan zaaga'igan. Miinwaa gii-aawan nitaa-waawyeyaag zaaga'igan. Dash wiikaa gaawiin gwaya gii-zhaasii besho owe zaaga'igan. Dash bebboong gii-bimibidenoon 25, 30. Baamaa ekpii niizh shkinwejig gwiiwzensag, wenesh gaa-nendmowaad wiinwaa wii-zhaawaad. Miinwaa wii-ndakendaanaa gaawiin maamdaa wii-zhaang zaaga'iganing. Dash wiinwaa gii-ni-zhigaadesewag bemtigwaaki. Baamaa wiinwaa gii-dgoshnowaad jiigbiig maanda e-waawyeyaag zaaga'igan. Wiinwaa gii-naaniibwiwag ekwaayiing. Gii-gnaajwan miinwaa bekaate. Miinwaa gezkana biish gii-maajii-bimskobde niigaan wiin eyaad. Dash zaagjibza biishing, gii-zaagewe wesii. Wiinwaa gaawiin wiikaa gii-waabmaasiiyaan. Maaba wesii gii-gchi-nchiimaagzi. Gii-gchi-aakwaadzi. Miinwaa gii-bagizo wiinwaa yaad. Miinwaa aabdeg gwiiwzensag gii-patoowag getaake. Wiinwaa gii-bskaabtoowag odenaansing. Miinwaa gii-wiindmowaan bemaadzijig gaa-waamdamwaad. Miinwaa gaawiin njida gii-kidwag gii-zhaawaad, gaawiin maamdaa wii-zhaang zaaga'iganing. Wiinwaa gii-wiindmowaan akina gwaya wegnesh e-meygnaagzid wesii gaa-zaagewed biishing. Dash gaa-bi-giizhgak gchi-anishnaabeg gii-kwejmaan aanind ninwag wii-waabmaawaad maaba shki-bemaadzid. Miinwaa apii ninwag gii-dgoshnowaad ekwaayiing e-waawyeyaag zaaga'igan, naasaab gii-zhiwebad. Biish gii-maajii-bimskobde. Miinwaa gii-bi-naagozi maaba wesii. Miinwaa gii-bagizo wiinwaa gii-yaawaad. Wiinwaa gaawiin gii-zhaasiiyaan. Dash maamkaaj wiinwaa gii-ni-bskaabiiwag odenaansing. Miinwaa wiinwaa gii-wiindmowaan gichi-nishnaabeg wegnesh gaa-waamdamwaad. Miinwaa gichi-nishnaabeg gii-aawag owe pii binoojiinyag apii nang gii-btaakshing. Owe pii miinwaa wiinwaa gii-maamnonendaanaa owe zaaga'igan. Dash bezhig chi-nishnaabe gii-kida: Giinwi gaawiin gii-kendziinaa. Dash giinwi gaawiin gii-kenmaasiinaa maaba e-aawid. Dash giinwi ga-zhinkaanaanaa maaba Gwiingwaagige. Gwiingwaagige edming maaba gaa-bi-zhaad gaa-mdagoojing nang. Miinwaa mii maanda e-yaamang noozwin iw Wolverine nongwa. Gwiingwaagige kidwag e-nangseg aki. Miinwaa apii owa nang gii-btaakshing. Gwaagige edming gii-binjibide iw.